भाई साहब, ओ भाई साहब, बाने आओ। भाई साहब, अरे सुन, सुन, सुन। नाको का थां ऊपर यार। अरे मने कई मालूम कि थां एकदम बाने आई दोगा इधर। एकदम नी तो कमाड़े हाथ का भड़की रहा थां, डोर बेल बजाओ नी यार। अरे वजई, पर थां एकदम बाने नी आया, अणती उके भड़कनो पड़े ने, लोग बाने नी आवे एकदम। हाँ, बोलो कायरी उगाई है? उगाई थोड़ी है कई। अरे यार, भाई साहब, उगाई थोड़ी है यार, कैसी बात कर रहा? तो कई है? अच्छा, पेन का, अरे, यो अनाथ आश्रम में पैसा मूं बिल्कुल नी दूं। अरे, अनाथ आश्रम में उगाई करवा थोड़ी आयो मूं। तो कई करवा ने आयो? यार, भाई साहब, शकल देखी ने तो बात करया करो, यूं के हर की को यार। शकल देखी ने ही कई रो मूं। शकल देखी ने ओळखी लूं मूं अच्छा-अच्छा लोगा ने, कौन कई करना है ना। अच्छा। हाँ। मैं शकल री बात कर रहा, पर थानी शकल पे के वई रो? के वई रो? थाने चेहरा री बारा कई तर वज री? का? अतरी फुंचा ने अतरी डलनेस कई तर थानी शकल पे? यो, वी तो वेगा नी, दन भर तड़का में रेवा रो काम पड़े आपणे तो के। अच्छा। थां भी तो तड़का में रो यार। हाँ। तो थाने अतरी क्लीनेस कई तर? अरे, मूं मारे चेहरा री बहुत केयर करूं। कई बात की थी? अणती। केयर कई तर, मतलब केयर तो मूं भी करूं। हाँ, तो फिर मुंडो तो पानी थी बढ़िया अच्छो न। अच्छा। और कई करो, थां कई स्पेशल करो कई? मूं अलग थी स्पेशल करूं नी। कई करो? मुस्ताक रो Sea Breeze Foam Face Wash use करूं मूं। अच्छा। बिल्कुल। यो फेस वॉश है सिलिकॉन ब्रश के साथ। यो आपणे चेहरा ने डीपली जाइने क्लीन करवा में मदद करे। अणरे अंदर सी मॉस है, जो तारा चेहरा रे पिंपल ने रिड्यूस करेगा। अणमें एलोवेरा और बिसाबोलोल रेस है, हाँ। जो तारा चेहरा ने मॉइस्चराइज करेगा और स्किन ने स्मूथ करवा में मदद करेगा। और यो आपणे चेहरा री रेडनेस ने रिड्यूस करेगा और इरिटेशन ने भी कम करवा में मदद करेगा। अरे यार, यो तो जोरदार चीज है यार, या तो। हाँ। तो मारे ही छाई रो यार, यो तो। थाने छाई रो के? हाँ। तो यो तो मैं ऑनलाइन मंगायो। देखो, आपणे वीडियो रे डिस्क्रिप्शन में लिंक है। हाँ। और पिन कमेंट में भी लिंक दई रखी है। तो आज जाइने डायरेक्ट ऑर्डर करो, 2 दिन रे अंदर डिलीवरी मिलेगा। हैं? हाँ। हाँ, और दोस्तों, अगर आप रे भी पिंपल री समस्या है, तो अणी प्रोडक्ट ने यूज करो। मूं खुद पर्सनली इनने यूज करूँ, काफी अच्छो रिस्पॉन्स है। आपणे डिस्क्रिप्शन में लिंक दई रखी है और पिन कमेंट में भी लिंक है, तो जाइने जल्दी ऑर्डर करो और अणरो लाभ उठाओ। अच्छा। हाँ, अबे मूं यो कई रो आपने कि आप आपरो नाम बोलो। नाम? अरे यार, यो सर्वे करा वाला। थाने कई लगाई रख्यो है यो जनगणना रोज? का? 3-4 दन वैया, रोज आई री आंगनवाड़ी वाली मैडमा। मारो नाम लिखी री, थोड़ा नाम लिखी री। काले परसों तो वणा कण बड़ा सर ने लेने आए थे। अच्छा। वणा ये नाम लिख्यो, माने थोड़ा नाम लिख्या। तो थां रोज रोज आई रहा थां यहाँ कई, एक दन में चार थी पांच जना थोड़ी वई रहा कई, पब्लिक रोज बढ़ री कई यहाँ कई? हाँ, या बात भी सही है, एक दन में कई वई रो कई। अरे पर मूं कई जनगणना वारो थोड़ी हूँ। तो कौन हो? ए यार, भाई साहब, मूं आंगनवाड़ी थी नी आयो। मूं आप रे लिए एक बहुत जोरदार स्कीम लेने आयो हूँ। और, स्कीम? हाँ। नेटवर्क मार्केटिंग वाला भाई साहब, नी भाई। ए, रुको, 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 रुको। नेटवर्क मार्केटिंग वाला कोनी। तो कौन हो? कई बात कर रहा है यार। तो थां मेन लाइन पे आओ नी यार, बोलो टॉपिक कई है मेन। अरे यार, मतलब स्कीम आए लोगां सुधु होना वाली। हाँ, मूं यूं कई रो भाई साहब कि मूं आप रे लिए लेने आयो हूँ एक बहुत जोरदार, धमाकेदार, ताबड़तोड़ इनामी योजना। तो ये उनमें डी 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 कराई जरूरत क्या पड़ी? अब तो जोरदार स्कीम भी नी है यार। अरे यो बिजली गिरवा वारो साउंड इफेक्ट है। लोग इनामी योजना नाम हुणी यूं खुश हो जा, वाह यार इनामी योजना। नी, या कई बात, दूसरी इनामी योजना नी है जो दूसरा लोग लेली ने इधर घर चला बांधी बांधी। या वही तो नी है, या इनामी योजना अलग है। देखो, पहला कई है कि लोग 1500-1500 रुपया थी खेल्या, अब कल 200-200 रुपया थी खेल रहा। यो खेल्या मतलब यो कोई रम्मत कर रहा कई? अरे, सॉरी, सॉरी, हाँ सी, खुल्या। टाइम वेस्ट करा, खुल्या वाला। खुल्या। 1500 रुपया में पहला इनाम खुल्या। अब कल 200-200 रुपया में इनाम खुल रहा है। न्यू कई को बोलवा में थोड़ो, वो थोड़ो, यो भाई, यो कंफ्यूजन होगी बस। बाकी कई है कि देखो, 1500 रुपया में पहला इनाम खुल रहा था, अब कल 200 रुपया में इनाम खुल रहा। ने मालूम है इनाम में कई-कई खुल रहो? कई खुल रहो? वो मोटरसाइकिल देखी थांने? मोटरसाइकिल खुल रही है इनाम में? अरे, मोटरसाइकिल नी खुल री। मोटरसाइकिल ऊपर जो कूलर देख रही होगा थां, वणी कूलर की कीमत है कम से कम 7000 रुपया। आगे जो पड़ियो नी बक्सो, उनमें होम थिएटर पड़िया। वणा री कीमत है कम ती कम 5000 रुपया। अच्छा। एलसीडी, फ्रिज, वॉशिंग मशीन, बेडशीट, पलंग, सोफा सेट, सब मिल रो आपणे इनाम में। सब आपणे डायचो लावा री जरूरत कोनी, सब इनाम मिल जा, खुल जा आपणे इकट्ठा कई। भाई, अती चीजां नजर नी आई री यार मारे। अरे, तो कई मोटरसाइकिल पे अती चीजां बांधी न वड़ूंगा कई? तो? स्टीयरिंग पे सोफा सेट बांधी लाऊंगा, कसी बात कर रहा है यार भाई साहब? ये तो खुलिया बात कही, एक ताने hand to hand home delivery मिलेगा एक आधा घंटा रे अंदर। आधा घंटा? बिल्कुल। घरे घरे आपने प्रोडक्ट मिलेगा। इनाम खुलाओ आप तो बेझिझक वई ने, बहुत जोरदार स्कीम है। अच्छा। हाँ। तो 200 रुपया में तो सब खुल जाएगा? ना, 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 200 रुपया में थोड़ी है कई। तो? जब तक यूं है कि अगर आपने इनाम खोला है 200 रुपया रो, उनमें आप रे 5-6 हजार रुपया रो कूलर खुली गयो, तो आप रे 200 रुपया भी कटी जागा। हाँ। और आपने कुल 2800 रुपया और देना लगेगा। तो कतरा हो जाएगा? 3000 रुपया। 3000 रुपया में आपने मिल रो 6000 रो, 6-7 हजार रो कूलर। कतरी बढ़िया, कतरी सस्ती सुविधा। एक कोनी। अई तरह से अगर होम थिएटर खुली गयो, आप 200 रुपया कट जागा, 1300 रुपया देना, 1500 रुपया में 4000 रुपया होम थिएटर मिल रो आपने। खाली थोड़ा सा रुपया और ऊपर देना पड़े, भी कई भी रसीद कटानी पड़े वणी हिसाब से। और पैसा देना पड़ेगा यूं? हाँ, थोड़ा घणा देना पड़े नी यार, अब किसी धर्म रो थोड़ी दई सका। तो यार, मान लो कई नी खुलियो तो? कई नी खुलियो के? तो आपने 200 रुपये डूबे थोड़ी का के। कई नी खुलियो तो 200 तो वी ने 100 रुपया और आपने मिली ने 300 रुपया देगा कंपनी। 100 रुपया रो आपने हाथ टू हाथ प्रॉफिट। ने अशो वई नी सके कई नी खुले। कंपनी 300 रुपया दे री, मूं 1000 रुपया दूंगा अगर कई नी खुले। 1000 रुपया? 1000 रुपया मारी आड़ी थी दूंगा अगर कई नी खुलियो तो। देना पड़ेगा यूं बाद में, अशो नी तू बदली जा। अरे नी बदलू, अगर अशो बदली जाऊं नी, थानो खाड़ो न मारो मातो। वा कंडीशन तो बनेगा बाद में, वा कंडीशन तो वेणी वेणी, पर फेर भी बदलनो तो मारा मुंह कट भी। नी, नी बदला, कई तो बदली जाऊंगा यार, बदली जाऊंगा ते मने घर जा दोगा कई? घर तो ना दूंगा। बस तो फेर, थाने गांव में मूं एकलो हूं यार, इनाम खोलातो आयो, ते मने घर जावा दोगा कई? वाह, अतरो कॉन्फिडेंट है मने कि इनाम खुलेगा न, कई के बड़ो इनाम खुलेगा थाने। आप तो नो टेंशन वई जाओ, इनाम खोलाओ बिल्कुल, बेफिक्र रो आप कई। लो, बोलो, नाम बोलो, इनाम खोलाओ। हाँ, तो एक खोल दो, एक इनाम खोल दो। अरे बिल्कुल, एक का आप दो खोलाओगा, पहले एक खोलाओ। हाँ, बोलो, पैसा तो पहला ना दी। पैसा बाद में मिलेगा, पैसा पहला नहीं दई सकूं। कहाँ? पैसा पहला तो काम राखी ने मेलो, पैसा ठीक पहला। होता तो नहीं दूंगा बाद में। थूक होता दई दे आंटी, पैसा पहला नहीं दई सकूं मूं। तो पैसा देना पड़ेगा बाद में। पैसा दांगा बाद में तो। ठीक है, रसीद फाट्या बाद पैसा लूंगा हम। नाम बोलो आपरो। नाम कई? एसके किड लिख दो। अच्छा, यूट्यूब चैनल रो नाम मत बताओ, थाणो बताओ। शौकीन कुमार। शौकीन कुमार। शौकीन कुमार। हाँ, चलो, ठीक है। चिट्टिया नाखूंगा चार। वणा में ती एक चिट्टी तोकणी। वण में जो भी लिखे तो का आगा, ऊ इनाम थाने हैंड टू हैंड मिल जावे। खाली चार चिट्टिया? चार चिट्टिया। नाखो। ई चार चिट्टिया नाखी। मन फेर बदल करा दो। भगवान नाम ले लो ऊपर वाला रो। ले लो सालो। अरे, हमें ती एक चिट्टी तो एक लोग का शिव। अरे वाह यार। इन्हें अलग कर दो। या सही नी बिल्कुल, अणी में नजरे भी ना आनी चावे। या ले लो। ये एक, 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 दो थोड़ी लेनी। निकाल ले लो, या अलग कर रो ना, नहीं, या ले लो, या। वाह, वाह, ठीक, ठीक। खोल दूं? खोल दो। कई खुलियो देखा आपड़े। ओ थारी भाई रे। ओ थारी दो ने। तीन इनाम खुल गया था तो का? तीन चीजा खुल गई मारे। हाँ, हाँ, खुले ही कोनी। ए, क्या रे, ये तीन चीजा खुल गई आपड़े? अरे, खुले ही कोनी। कोई? खुले ही कोनी, तीन आइटम खुले ही कोनी के रे। खुले का नी खुलेगा, मन किस्मत है, ऐसी खुलेगी। तीन आइटम नी खुले यार, भाई साहब, कई के गड़बड़ हुई है। खुलेगा। कूलर ने, होम थिएटर ने, एलसीडी, तीन आइटम थोड़ी खुले के रे। स्लिप यहाँ दई दो पहला मुझे। कई लफड़ो पड़ गयो है, कई के फेर बदल वई गयो, प्रिंट मिस्टेक हुई गई थी ने। ओ हाँ। तीन इनाम नहीं खुले भाई साहब, कहीं। ला, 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 तीन इनाम नहीं खुले। इनाम खुलिया भाई साहब, कूलर, होम थिएटर ने एलसीडी ही देना पड़ेगा। कणी हालत में रहूंगा मूं। इनाम यार तीन कई तो खुल सके यार? खुल जा यार, किस्मत है ऐसी दे माने कई। अरे यार, यो कई तो के, खुले। कई के गड़बड़ हुई यार कंपनी में, कई के कंपनी ने घाटो, गड़बड़ यार, ये तो बनी, कोई इनाम लूंगा तीन ही अब्बा, न्या, न्या। अरे खैर, था खुल्या है तो था मने जावा तो ही दोगा कई? वो तो नी जान दूंगा, वो तो थाने फेर मालूम है, वैसे ही जावा दूंगा मैं। हाँ, पर वो मुई वो देखी रो कि यार, वो तो कई तो वही है, तीन कई तो खुल गया यार। खुल्या का है, वन का नी खुलेगा, तीन इनाम खुल्या आपड़े तो के। खुल्या इनाम तो का? तीन ही लईन रहूंगा थाती। ले लोगा तीन। अब्बा इनाम लूंगा, अब्बा रे बाहर निकाल फटाक तीन यार। नहीं, नहीं, इनाम तो देखा, देना पड़ेगा, पसे कई करो। देखा नी, देना पड़ेगा इनाम तीन ही। नहीं, नहीं, पूरा। ठीक है, मुई एक काम करूँ, कंपनी में पूछ लूँ, फोन लगे। हाँ, कंपनी पूछ ले, भले कंपनी वाला ने के और सामान मेल रही तो फटाक तीन यार, इनाम खुल गया। हेलो सर, नमस्कार। नमस्कार। हाँ सर, ये एक आदमी के एक चिट्ठी में, 200 रुपए की चिट्ठी में तीन इनाम खुल गए हैं। हाँ सर, हमारे तीन इनाम खुले हैं, तीन ही देना पड़ेगा आपको। रुकी था, रुकी था यार। अच्छा, वो पहले जैसा ही? हाँ सर, वो पहले जैसा ही। पहले जैसा मतलब? अबे, पहला एक आदमी रही था, तीन इनाम खुल गया अंती। अच्छा। सेम इधर तो एक बार वही हो तो पर देना पड़ेगा कम। ठीक है सर, ठीक है। चलो खैर, देना पड़ेगा थाने तीन इनाम। तो मैं तीन ही इनाम तो देखो, थाने कई कई खुल्या, कूलर, हाँ। होम थिएटर और एलसीडी। तो कूलर रा थाने देना रहेगा 2800 रुपया, 200 रुपया हो जाएगा 3000, और 1500 रुपया देना पड़ेगा साउंड रा। कतरा हो जाएगा? 4500। और 500 रुपया थाने एलसीडी रा लागेगा खाली। तो थाने कुल मिलाई ने कतरा वई रहा है यार, 5000 रुपया में थाने सब आइटम मिल जाएगा। 20-25,000 आइटम। हाँ? लफड़ो बढ़ रहा है यार। कई बात? 500 रुपया एलसीडी रा कितना लागी रहा? कम लागे, मन कंपनी में एलसीडी रा पेमेंट कम है। कम है एलसीडी। लो, मु सामान लाईन थाने खोलीन बताई दूँ सामान। दाबो। बताओ। ठीक है, लाईन आऊँ मु सामान। आप ऊबा रो। अच्छो बढ़िया सौदो होना है उन्हें तो। अब बाहर लो लपेटा। हाँ, ले आओ, ले आओ। मेल दो नीचे, मेल दो। यार, हल्का का लगी रहा है भाई? हल्का काई करे, ओरिजिनल कंपनी री चीज है। हाँ, सूर्य भगवान कंपनी रो कूलर है, सूर्य भगवान कंपनी रो। या कसी कंपनी है, सूर्य भगवान कंपनी? सूर्या गोल्ड। हाँ, हाँ, सूर्या गोल्ड। देखो, यो तो है थाना कूलर। सही है? कूलर। कूलर एकदम ठंडी एसी वाली हवा देवे। अच्छा। और तो और दीवार पे खिल्ला ठोकी अने ऊंधो टेर दो। लोग यूं समझेगा कि थाणा घर में एसी लागी री। बताओ, खाली माली रिमोट कोनी, तो कुर्सी सड़ी ने यूं बटन चालू कर दे। कई जनो बटन वाली एसी, मालूम थोड़ी पड़ी लोगा ने। यो तो आपणो कूलर वई ग्यो, ठीक है? या कैसेट एलसीडी री, है नी? कैसेट थोड़ी है कई? तो कई है? LCD है, मिनी LCD। ये LCD है? हाँ। अतरी मोटी LCD? अरे हाँ, पेला हुणो तो सरी, देखो तो सरी, अने थां हमजी रा दीवाल पे टेरा री रिमोट ती साले वा LCD थोड़ी कई। तो कैसी है यार? अरे, मु अलग LCD री बात करो तो, देखो, या LCD कुछ अणी प्रकार ती है, यो खुली ग्यो आपणे मोबाइल स्टैंड। बाप रे। ठीक है, अणमें मोबाइल यूं टकाई दो आपणे, हाँ। और यो रई ग्यो अणमें स्क्रीन काढ़वा रो। हाँ। यो अणरा पासे यां टकाई दो मोबाइल। तारक मेहता का उल्टा चश्मा डाउनलोड करी ने मेल दो, ने यां देखो, जदे मोबाइल री छोटी स्क्रीन लागे। यां टकाया बाद मोबाइल री बड़ी स्क्रीन वई जागा। तो या कैसी वई जागा? मिनी LCD। कणरो रूप वई जागा या? मिनी LCD। अणरी बात करो तुम, अणती तो बजट कम है, 500 रुपया लगाया मैं। ठीक है, यार निराश मत हो, खाली या चीज है जो छोटी मल री। बाकी देखो ना, होम थिएटर मल रा था 4000 रुपया रा, 6000 रुपया रा कूलर मल रो। कई अतरा कम, 5 एक हजार रुपया में अतरो सब आइटम मले कई? ये बात कर रहा था तो किस्मत हाउ है जो तीन आइटम खुली है, तीन आइटम खुले नी है। हाँ, के तम के रे? पर यार, LCD घणी छोटी दई रा यार। LCD तो अब कई कंपनी दई रा, मु कई करूँ, कंपनी वाला है यार। बाकी थाणे घणी सीधा अतरी खुले ही कोनी, थाणे किस्मत घणी हाउ है, हमजो थे। तीन आइटम खुले, कदी के रे खुले तीन आइटम। यो रई ग्या आपणे होम थिएटर। होम थिएटर क्या? ई सब चालू करीने बताओगा, यहाँ चालू करीने बताणो पड़ेगा मने। चालू करांगा, पेला आप इनाम खुला यो होम थिएटर। हाँ। ठीक है, यो सब आइटम आप रे पड़ी था का 5000 रे अंदर। अब 5000 रुपया लिया होते, 200 रुपया इनाम खुला देवी, 4800 रुपया ने आइटम रा। 5000 रुपया में 10-15 हजार आइटम दे रो। तो ले आऊंगा, पर ई सब सालू करी बताई दो एक दाण। सालू कईं देखो कईं। हाँ, सालू करी तो बताणो पड़ेगा नी। हाँ, एक आध दाण तो वई जा सालू। कईं कईं जा? मतलब सालू करी तो बताणा पड़ेगा नी यार। हाँ, सालू तो करना पड़ेगा। बताना पड़ेगा। शौकीन भाई। हाँ? मैं इट्टा गणकी दे दे, पैसा दे देता ना मने। हाँ, वो हिसाब कर लांगा ना, फिर कईं दिक्कत कोनी। कदी करा? करा, करा, वो एक दो दिन में कर लांगा हिसाब। कर देता यार, मैं घर सामान लाणो तो। हाँ, वो कर लांगा, वो तो कईं बात नी। आपणे पर यो एक नंबर जोरदार काम वई गयो पर। कईं? तीन इनाम खुल गया एक अंडे। थाने खुल गया इनाम? हाँ, तीन इनाम खुल गया एक अंडे को। अरे भाई साहब ने केन के देख्या यार मैं। देख्या वेगा नी? यूट्यूब पे चैनल है आपणे AB मेनारिया नाम थी। वीडियो बनाता होगा आप इनाम हाँ, रे? इनाम रा वीडियो बनावा, मतलब कौन रे क्या? तो ये काम। वीडियो नहीं बनाया, मनकां ने सोदू बनावे। ए, वो भाई साहब, अई तो कईं बात कर रिया हो। कोई बात की नहीं। मनकां ने सोदू बनावे, इनाम खोले खोले भाई। कोई स्तर? कने, कने, कने कुण बना, सोदू कुण बना? अरे, खोलियो तो ना इनाम। अरे, मु नी तो। कोई दूसरो मार को हमशकल के भाई साहब, ओरिजिनल कंपनी की डुप्लीकेट कॉपियां निकले के नी निकले? भाई साहब, मार को कोई डुप्लीकेट आदमी आई ना इनाम खोलियो, ये टोबो, टोबो। मने शंका वई गई बार थोड़ी थोड़ी। बोलो। यो आदमी तो। यो आदमी तो। अरे भाई साहब, वो दाढ़ी वालो कोई वेगा दूसरो यार, थे कईं बात करो, मु नी तो। थाने कईं सोदू बनाया, थाने कईं खोलियो सो इनाम, खुलिया कोनी थाने, तीन इनाम खुलिया होगा। वो तो थाने कईं खुलियो? LCD, बस छोटी मिनी LCD। कूलर, वो खूंटे टांगिन वो वारो। हाँ। ने होम थिएटर। ई तीन ही बढ़िया थे, ई तो खुलिया आपड़े। ई तीन ही आइटम है के? एक घंटो ही मां घरे साले ही कोनी। अरे यार, अनार घरे मेल जावेगा ना, उंदरा खाई जावेगा, मर मत दई रही। एक घंटा में कई उंदरा खावे यार? मां घरे एक उंदरो कोनी, मिंदरा में लईने तोड़िया है, वणा ना तरेड़ी। का भाई साहब? हाँ। कईं कई रियो यो? कईं मांगण के कई रियो यार, समझ में नी री मारे। आईस्मार्ट गाड़ी लाया नी? आईस्मार्ट, हाँ यार, आईस्मार्ट गाड़ी तो लाया। का आईस्मार्ट गाड़ी एक का थोड़ी, एक भारत में कईं? ये चिट्टिया पेन कापी लाया, चार चिट्टिया लिखी, यही तो लिखी मिले आना। ये लिखी मिले, मां नाम आना है, मिटे मिले। देखो रे। तो उनमें कईं नाम तो माणी गलती है कि घर जाना खराब वईया तो। खराब नी वईया, मैं इलेक्ट्रॉनिक वो दुकान पे पूछा हक मैं। एक-एक हजार रो आइटम कोनी। कौन की दी? हाँ, नी, या LCD है के? या तो वो रुपया मेरा में मले। अरे, मेरा में नी मले भाई साहब, महंगो आइटम, 5-6 हजार रो आइटम है। अरे, भले थां इनाम नी खुलाणो नी, कईं बात नी। बस। कईं बात नी। थाने मु पैसा दीदा ही कोनी, मु मार दई रो, ई समेटीन मु मार नी दई। दे, बस। का? सा इंतजार करी आला आपणे। अबे चाय भाई रेंदो ना अबे। सा बस अबार पेला मु पाई दूं। बस। अरे भाई साहब रेंदो ना, मु जाई रो, मां नी खुलाणो इनाम। नी, अबे कईं नी करनो। का? कईं बात? कईं नी करनो। ए, भाई साहब, वो दे दे नी। अबे कईं नी देगा। दे दे नी, दे दे नी। इनाम खोलियो। हेलो दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें और चैनल AB मेनारिया को सब्सक्राइब जरूर करें। और जैसा कि मैंने आपको बताया था, मुश्ताक का सी ब्रीज़ फोम फेस वॉश काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है, डिस्क्रिप्शन में और पिन कमेंट में लिंक है, तो आप जाइए वहाँ से ऑर्डर करिए और इसका लाभ उठाइए। काफ़ी अच्छा चल रहा है चैनल भी अपना, तो लाइक, चैनल सब्सक्राइब करते रहिए ऐसे ही।